Juju babbe lok, ma bon lok. Mui icche ei video bo banangotte olode tumi hobor pao bol, amar jiyan nahi Dayan Bamor, Miao Bamor, iben Bordumsa circle-ot gado issue an bahut purono issue. Te se issue bo belai Arunachal Pradesh Chakma Student Union e collectively with the cooperation of and coordination of other CBOs, agettun duri, bahut bojorottun duri fight guri guri ejer. Hette bele fight guri guri ejer, mane exorbitant rate, jiyan nahi high rate, ama satro gune, including general public gune, gurib manuchune par ode di pan. Te siyanotte ami always sorkaro idu series of memorandum, administration idu series of application ragiyegoi. On some extent ama torobottun ami success oye, hette bile sorkare ama request-e te ekkan minimum rate-o fix gocche. Hintu dega jiyede se rate-ani ground-ot implement noi, execution noi, follow no goron. Amar babbe jiun nahi ghat, ghatottan, ghat maji, ghattani doron, tarayo hette follow guri no aron, tararo ekkan reason age, hette bile tara je ghattan 30,000, 50,000 tenga di thai, se ghattan ser pajjone moddhe ser pajjon party somon di siyot. Ekjone bile 1 lakh dile sibe di, ekjone aro 2 lakh degoi, 2 lakh dede ibe uribatte 3 lakh degoi, 5 lakh degoi. On some extent 50,000 tikke an ole noi 10 lakh tong tenga song lumegoi. Te siyot pija, pija honna jai. Honna se tenga un guribo? Actually, se tenga un do ghat bola une guri no pan, even jiune nahi sorkare guri no pai. Tenga une mainly guri panne olode ama gurib public une. Amar jiun nahi gurib public agon, gurib jonta agon, jiun nahi gang par sat par par oi, indi undi je pan, tara business otte, including tara personal hamotte, school-ot jebatte, tara satro unore, student unore, Dayan circle-ottun Miao circle-ot, Miao circle-ottun Dayan circle-ot barei dibatte noi, se dhoronor thai. Te iyan olode since ama torobottun o golti age, ama Changma uno torobottun, hette ami jeni nahi agedi tender no elo, se tender ani ami forcefully tender baniye ikkine. Tumi recently dekko bol, jiyan nahi MPN o judi hoda hode oi, MPN doj melot agedi, ADC o clearly hoi jiye tumi siyan toma level-e sala, community base-e salo. Te satro gunore tumi free guri par goccho, hintu jiun nahi barettun iye indi undi toma public-e judi paron de, settun tumi minimum amount ikko loyo. But siyan hi oye, Changma Changma moddhe jaga logo dine tara sorkaro idu abedon gocchon doi, te sorkare siyan ekkan ghat tender iye guri di. Te senotte se series of mane conflict mane iye oi, te ama manuchune mane pija jan siyot. Te senotte mui ekkan abedon iye gurim be olode, ami gelle barot ekkan Central Executive resolution loye. Ar se loge loge ebarot o ami gelle hille ekkan meeting gocche, very particularly e gado issue belai. Te siyot ei decision loye di olode ei 2023 tun duri hono Changmaye, hono ghat bolai without any consent ami ekko committee banebong, se committee bo decide guribode hon level-e, hon hodokke ghat duribongoi guri. Hono manye ghat no ducchogoi, te ghat ami no durile hono jone hono sorkare hono ghat no salebo, onno jadigune hono ghat no saleba, te iyan olode bana onno jadire hono iye gora jatte siyan noi. Iyan olode bekkunotte, bekkuno community torobottun ei hamper anon, te particularly ama torobottun o on, toma torobot, iye, tara torobottun o on. Te senotte let's ei ghato issue-an ekkena regularize gora jok, ekkan iyot decision, iye, discipline ekkan ana jok, so that bekkune hono jone hamper no oi para. Te senotte mui aja gurim, mui request gurim, jikko nahi ghatwala agon, tumi hono jon ghat ei tender-o no ducchogoi, durilegoi, sekkene sorkare tomar poredi judi hono particular amount judi set guri dede oi bile ek pare 20 tenga, 30 tenga, sittun judi bej loi de oi, sekkene consequences hi obo, mui siyan tomare bujei di nw parim. Public-e law and order problem ole, student-ore judi mara pide ole, sekkene amare dui nw do. Hette ami tomare series of meeting-o dakke, hoyekko ijjon, hoyekko no ejon. But thing is that, ikkine toma torobottun ejana dorkar, ami in this regard, ama GS sabore already hoyong, ekkan circular release guri do, te meeting dagibo ground-ot, meeting dagibo jiyun nahi ama ground-ot agon, te convener sabbe dai agon, including hoyekjonore assign gora jiye, tarayo se hure mane ham guribak. Ei siyan mor hujuli. But before that, for 2023, ghato tender hono jone no duribagoi, mui siyan tomare ekkena request gurilung, otherwise poredi amar moddhe gondogol noi para. Thank you.